Bon, le temps que Frère Birangi ke na live, hein? E beto sala mwa live, hein, mbangu mbangu mbangu, hein? Parce qu'il y avait de calme, hein? Beno zimbana ve, si me kwiza na Amérique du Nord, beno baka aussi café, Tim Hortons, Starbucks, hein? Voilà. Il y a un café à Starbucks. Maintenant, non? Café à goût. Birangi, beto ke na vingila live ya nge ya. Beto ke na vingila kaka live ya mpangi ya beto Birangi. Et puis, donc, beto ke awa na Starbucks, hein? Kaka Starbucks. Tourner, beno marqué. Beno me comprendre? Beto ke na café. Mais maintenant, il y a un café, hein? Là, vous voyez, café ya Starbucks. Donc, nge katuka na kisalu, na kutatikisa ntu, mayela ma ntu, nge baka mwa café, nge baka ba petit, beno me kota, quoi. Parce que petit ke na bula basket, hein, tranquillement. Beno me tala responsabilité, hein, ya luzingu ya Mputu, hein. Nge katuka na kisalu, nge ke na manima ya bana, beno kota, beno ke sala ba devoir. Donc, bilumbu ke filer kaka marqué. Beno me comprendre, non? Bambosi, beno champambie. Beno zaba ku éduquer bana. Hein? Beno me comprendre. Birangi, mu ke na vingila live ya nge ya. Mfumu Birangi ke salila beto mwa live, hein, ni yawu beto na vingila. E beto, beto awa. Beto na baka café na Starbucks. Ah! Bambosi ni yayi ba zola ve ke, ba ke zola ve kutala bana ya Bakongo na kati ya kilengi. E mu me poser awa. Bambosi ke zola ve kutala bana ya Bakongo na kati ya kilengi. L'heure ba ke na kutala mu marqué ya mu ya kuvanda awa, Pongi na Canada. Ah, ba kuna. Ntima ke na yoka, ke na kuya bawu. Pongi, mwana Mubembe na Canada. Ah, vraiment. Donc, ba zola ve. E munu, non? Bambosi na ba ke tala, ba zola ve, ba ke, Pongi, mwana Mubembe na Canada. Ah, mama. Na ba ya vanda ti beto ke na kati ya pandémonium, quoi. Beto ke na fwa nzutu kuna. Beto ke na tukutaka, bisalu kele ve. Beto ke na kufwa nsatu. Beto ke na kufwa na bimbevo. Nini Bambosi. L'heure ba ke waka, ah, mwana Mukongo ke na bwala ya Amerika, na bwala ya Michael Jackson, ba ke ve na kilengi. Mwana Mukongo ke na Germany, ba ke ve na kilengi. Même ba cha Pompidou, hein, même ba cha Pompidou ke vanda ve na kilengi. L'heure ba ke tala munu awa, ba ke so, Pongi ya Canada, fallait yandi vanda na pandémonium, kote yandi ke kufwa nsatu. Kote bimbevo ke kwamisa yandi. Kote bampasi ya mutindu na mutindu. Beno me comprendre. Donc Bambosi, l'heure ba ke na tala munu awa, ntima ya bawu ke ve bien. Surtout l'heure ba ke na tala mu ke na kunwa café ya Starbucks. Ba so, Babembe munwa te dia me mia wa. Kuna ba ke na zonza, ah, mama, Pongi me kunwa café ya Starbucks. Bo jange Marcel. Oh, mon petit. Wa va so. Hein? Ava so. Ava so, Brice, ava so. Claude, ava so. Brice Mbochang. Bambosi ke ve na kilengi, ya. L'heure ba ke na tala Pongi ke na Starbucks. Tala Bambosi, Pongi ke na Starbucks, hein. Me tala, ba petit ba ke na sala babima ya l'école ya bawu. Ni awa ni ba ke na ku travailler ko. Me tala ba petit ke na ku travailler. Awa nge tala mwa bandumba ya beno ke na tala na ba petit ke na sala. Ya nyonso kaka bana ya l'école, ba étudiants, ba ke kaka kaka na ba collège, ba ke na kusalaka. Beno ke na tala, ba ke na kusalaka, ya bana ya fi, ya babana ya beto. Ba bani ya 17 ans, 16 ans, ba ke na ku servir café, ba ke na ku salaka. Mwa 2 semaines, yandi me zwa mwa lufutu ya yandi. Yandi me kwe sumba mwa basket ya yandi, mwa ba Nike ya yandi, mwa ba Jordan ya yandi, mwa jean ya yandi. Yandi ke na ku emmerder ba parents ve. Kim ni kim yan zola sumba, yandi ke sumba. Yandi me kwe na l'école, yandi ke étudiant, yandi ke na lycée. Yandi me manis kuna, yandi me kwis tekis café. Ben ke tala bawu, tala kilengi ba na ba, ba ke na kuseka. Kilengi na ba, ben me tala. Mwa ba petit. Ye ba bani ya beto. Ben me tala. Ni vision ina fédération ya Congo ke na kwiza na yau. Ben me tala vision ya beto na Amérique du Nord, non? Ni marque ya mwa ba bani ya beto ba me kwe sala l'école. Ba bani ya 16 ans, 17 ans, 18 ans. Ya ba bani ya ba kaka à partir ya 16 ans, hein? Ba ke na kuservir café. 2 semaines me lunga, lufutu yandi ke na yandi. Yandi sumba kim ni kim yan zola. Mwa ba bani ya marque ben ke tala ke na mwa tomabilu ya yandi. Oh, non, ben me tala. Gouvi ya Canada na ya Amérique du Nord ni façon ya. Complexe kele ve. Mwa mwan ya marque ya ke na économie ya yandi. Yandi ke na tula mwa sala, kutul mwa pati na côté. Kinkuti ni kinkuti yan zola, yan sumba, yandi ke sumba. Mwa mwan ya marque ayi, ntangu ba kisiwu ke kuma, na ba camarade ba me kutana kintwari, yandi ke na mbongo ya yandi, ba me kwe na mwa bwala quelque part, na ba vacances. Ben tala vision ya Amérique du Nord ni beto ke na nata na ba bani ya beto, ba petit ya beto na fédération. Au lieu ba petit ba na kuna sala bubandit, kuna baka minkwati, kuna nwana kidikidi, kuna nwa malafu kidikidi. Mais nge me kwi sala. Nge ke na pati ya nge na la fin. Ben me comprendre. Vision ya Amérique du Nord, ya fédération ya Congo ni ina. Ya kele ve ona kwi sala bufanfaron. Façon ba mosi ke na sala. Ba zola ve kutala ba bani ya ba mpangi kutekisa même mwa café ya marque, samu ba zwa mwa lufutu na ba lumingu zole. Me zwa lufutu ya lumingu zole, me zwa na ngonda ba lufutu zole. Ben me tala ba tata, ba mama. Ya ke diambu ya imbi ou diambu ya mbote? Ya ke diambu ya mbote. Ben me comprendre. Au lieu que ba bani ya fioti marque ya ba na kwe na kati ya ba bar, kuna sosa ba bakala, ba ke tul ba bivumu, ba ke na kutekisa café ya ba tranquillement. Parce que awa ba ke futa na l'heure, hein. Nge me kota, ba me pointer. Nge me sala, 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 ba heures nge me sala. Ka ngolo nge na kusala. Ye ba bima ke fonctionner 24 heures sur 24. E ba bima ke mingi. Nge kwe na ba McDonald. Nge kwe na ba Burger King. Nge kwe na ba sushi, allez, nge kwe na Popeyes. Nge kwe na ba Burger King, nge kwe na ba Tim Hortons, nge kwe na ba McCafé. Ya ke mingi, ba tata na ba mama. Mwa ba bani ya beto, yayi ni bisala ya ba étudiants awa. E ba étudiants ya ba collège, ba lycée, ini bisala ya ba. Mais vrai ba étudiants ke na ba université, ke na mwa bisala ya kukub diaka. Ya lumei ke mwa mingi. Ben me tala façon ba ke occuper ba ntwenya. Ini ba ke manisa awa, ba me kwe na ba salle ya ba gym. Awa nge tala ba ke mingi, ba ke na kusala l'école ya bawu. Ah, ben tala façon ba ke na sala l'école ya bawu. Ben me tala, ok, ba lul ben. Ben tala, ba ke na ba ordinateur ya bawu. Internet ya mpamba. Ba ke na sala l'école ya bawu. Ba ke na kusala ba devoir ya bawu. Ben ke na tala. Ba me manisa, ba me kwe na inzo, ba me kwe lala ba pongi, ba me kwe na ba salle de gym, ba me kwe sala mwa 2 heures, ba me kwe tya bawu tranquille, mbasi na intu, na l'école intu fresh. Mwan me nwa café, me sala, me tanga, me kwe yobil maza, me sala sport. Yayi ni vie beto ke na kupenser na ba ntwenya ya beto ya fédération. Mais beto ke sala ya na compte kanai. Ata muntu lenda empêcher beto kusala ya. Si beto ke mwangis menga ya ba nyonso, si beto ke mwangis yau na kupréparer luzingu ya mbote na ba ntwenya ke na kwiza. Si ben me bebis luzingu ya beno na mambu ya buzoba, beto ke permettre beno, ben bebis luzingu ya ba petit ke na kwiza. Ben me comprendre. Donc vision ya beto, ya fédération ni yayi, sam na ba ntwenya ya beto, ba petit ya beto. Kunata bisalu ya bantu nyonso, bisalu sam na bantu nyonso. Bisalu sam na bantu nyonso. Même ba petit ya beto ya ba collège. Bawu ya ba ke na kusala, ba ke na tekisa café ya ba tranquille. À la fin, lufutu ke na kwiza na ba. Ba lumingu zole lufutu me kubwa. Maintenant mambu ya imbi ni wapi na. Beto ke na nwana na bantoto ya beto. Inyonso ya ke na sosa kimpwanza ya bantoto. Ku contrôler bimvwama na bana ya fédération. Ata mbongo nge ke yiba, nge ke yiba jamais mbongo na kwenda tunga ba inzo na Mputu. Beno me comprendre. Beto zaba déjà ba valeur ya ba inzo na ba bwala ya. Beto me sumba déjà ba inzo na ba bwala ya. Kunu pe na pondo monyo ba inzo ikele. Beto ke na sa tia lulendo ya yinki. Ba tomabilu ya kukuba, beto ke na yawu. Binkuti ya ngolo, beto ke na yawu, beno tala. Mu ke lwataka ba Tommy. Ko beno bantu ya Hitlerville, beno ke zola griffe ya Tommy. Masapatu mu ke lwataka ba Allen Edmond. Allen Edmond, yina basapatu mu ke lwata. Binkuti kaka ba Tommy. Bimos mene bo gra ko bo so, ba Hilfiger. Parce que mu ke tala ba, même petit amour mu ke tala grand. Sosa mu mwa ba Tommy kuna. Awa beto lwataka ba Tommy. Beno me comprendre. Binkuti ya kukuba, ya kokoko, kung fu, kong ditadi, beto ke na yawu. Masapatu ya ngolo. Beno na Mputu beno lwataka ba Jean-Marc Weston. Mais beto awa, beto ke na Allen Edmond. Maintenant beno na Mputu ku beno sumba Allen Edmond, ba tala beno. Beno me comprendre. Tomabilu ya kukuba, ya kokoko, kong ditadi ya ngolo. Beto ke na yawu awa pamba pamba. Inzo ya ngolo, ya kung fu, beto ke na yawu. Beno me comprendre. Donc, il y a une vision de ba bantu ke ve complexé. Bantu na kwenda landa ve na kusosa kuyiba mbongo ya bantu. Bantu ke na sosa kusala, kusala kaka bubote. Samu na ntima. Kusosa ke, oh. Mais ya mu lenda pesa na bantu nyonso. Muntu muntu vanda pare yandi. Buzitu ke vanda, muntu muntu ke bumba bimvwama ya mpangi. Beno me comprendre. Ni vision yina beto na kwiza pesa na ba bantu ya busina awa. Faut kutunga maintenant na sika beto. Samu nge ke katuka na Canada, nge me kwenda kota na bwala ya nge, différence kele ve. Nge ke kaka nde nge ke na Canada. Nge na tala vision. Nge katuka na Mouyondzi kuti na Ntiaki. Uti na ba Boko-Songho kuna. Nge ke na ku pomper camion na ki wuru kusu. 150 à l'heure, banzila ya tout droit, faso beno ke tala banzila ya beto. Kima ya imbi ni wapi na, beno tubila beto. Mais samu na yinki beno zola ve yawu? Mais ke na manisa ba bantu ni samu na yinki? Bantu ya insi ya nzenza. Mutindu ba Castanou me kwenda vuru me na ba inzo, na nkumbu ya Nzambi. Castanou, mama ya nge. Beto ke fwa nge na mutindu ya imbi. Beno tubila yandi. Castanou, tu es maudit. Nge na tima bantu ba Rwandais. Espion ba Rwandais. Bon, on pensait que mpang bira nge maison que na 30 minutes, nge na kota nge sadila beto mwa live. Castanou muntu ya mpamba. Espion ya Rwanda. Mais ben, ça va pas. Mais nous sommes tekisa bantoto ya Bakongo. Yinki beto me sala ya imbi? Vigu inyonso ni yayi. Nge me kwiza na kisalu, nge na kunwa café. Pas n'importe quel café, hein. Mais yayi ba café, beto na sala na ba café ya beto. Na côté ya ba ibiti kuna ba ke tunga, ba ke kunda ba café kuna. Beto me sala maintenant Starbucks ya beto na café ya Ntiaki. Imaginez maintenant wapi buya ke vanda. Beno me comprendre. Donc, vision ni yina ya fédération. Bantu ya beto na bisalu, faso bantu ya mindele. Donc, mu ke vanda bwala ya mindele. Mwa ba banya saison na ku tekisa beto ba café. Beto lembana kutunga ba café ku samu ba picture beto. Vision ni yina. Samu beno ke comprendre ve qu'est-ce que c'est l'économie. Quand tout le monde travaille, tout le monde dépense. C'est ce qu'on appelle la vision économique. Ni yina beno ke waka vision économique ya fédération ya Kongo. Beno ke comprendre ve que si beno me priver bantu na bisalu, beno ke ralentir l'économie. Or, na système économique, il faut que bantu nyonso sala. Le muntu ke sala, muntu ke na mbongo. Ya ke pesa yandi luve na kwenda sumba kima ni kima ya nzola. Consommation, kudia. Beno me comprendre. Ba tomabilu. Bantu nyonso ke profiter na économie ke fonctionner. Mécanicien ke yidika ba tomabilu. Ke vanda na bantu ke kwenda yidika ba tomabilu na ba bilumbu nyonso. Mbongo ke na kukota. Bayina ke tekisa ba assurance ya ba camion ke zwa pe mbongo ya bawu samu ti ba tomabilu ke na kusala. Faut kubumba ba tomabilu si accident me kusalama. Muntu nyonso ke profiter. Mama yina ke teka na zandu ke banda kutala mumbongo ya yandi ke na kwenda na ntwala. Système ya économie. Ah, mayela bantu. Ok, mambu yina ya ke na kati ya menga ya bana ya Bakongo. Beno me comprendre. Il faut se mettre ke na kusala yawu na ntima mosi. Na système ya bu volontariat. Beno me comprendre. Na kutubil beno. Faut ka bet sala na compte kana, e sa me na ba petit, petit ke na ba collège, na ba lycée. Faut bao pe ba ke kuna salaka. Ba ke zwa lumeya bao, ba me kuna sumba masapato bao ya ntalu, mwa Nike ya bao, mwa ba Jordan ya bao, mwa jean ya True America. Oh, batata. Beno ke tala ba petit ya mputi ya, ba petit ya Canada, ya Amérique. Na jean yan ya bien. Beno zake ya ba bwale ya ba jean. Yan me tape jean yan ya kuba. Ba True Religion. Beno zaba jean ya True Religion. Petit me kuna sumba Tommy. Petit ba commencer baby live, ba commencer signaler live. Mais tant pis, hein. Petit me kuna sumba mwa Tommy, hein, parce que grand bao, grand bao Pong Pong ke lwataka ba Tommy, hein. Beno me comprendre. Donc, tubil beno ke Tommy ke kin kutia ntalu, hein. Mais bet ke lwata kaka ni yawawa. Donc, ba petit ke kuna sala yayi. Yan ke na mbongo ya yandi. Yan len sumb kim ni kim yan zola. Masapato ya kukuba. Beno tala ba petit ya, petit me kuba ba 19 ans yayi. Dipape ni dipape ke basika faut ba sumba. Mu ke parfois mwa kuna kota na chambre petit, mais vraiment. Mbong tout ke kuna bebisa. Mais je comprends, elle est jeune. Yan me commander dipape, yan me tala petit même son Nike. Ah, mu parfois commencer à envier mes amis, toi là vraiment. Encore, mais tout ça tu vas faire quoi? Mais comment ke système ya bao, yan me lwata dipape 2 semaines, après yan me tula na ba réseau, yan me tekisa. Nge me comprendre? Donc, ba petit parfois ba ke kuna sala mwa tripler mbongo ya bao na ba réseau ya bao. Yan me sumba dipape yan, parfois 500 $. Yan me vingil mwa 2 semaines, yan me tekisa na panda 650 $. Bana ba jeune ba ke kuna sumba na mbong ya yan mosi. Na kisalu yan me sala. Beno me comprendre. Vision ya fédération ni yina. Kuna bantu nyonso beno na kusala. Ya ke bantu na kisalu. Muntu ke na kusala, oh non. 2 semaines, lefuti ke ve. 1 mois, lefuti ke ve. 3 semaines. Non, non, non. Na système économique yin bet ke na kuna ta ya fédération, ya vision, ya Amérique du Nord, yin ba ke bokula le système en gros. Le système en gros ni yina. Maintenant, bubote o bubote ve? Bubote. Bubote o bubote ve? Bubote. Nzai o nzai ve? Nzai. Maintenant, ntima mbi ya beno ni wapina? Mambi ya beno kuna wapina? Oh, beno tala. Maintenant, bambosi. Bambosi le ba ke tala Pongi na ba Tommy yan ya kukuba, kinkuti ya ngolo, tomabili ya kukuba ya kung fu. Yan me tala maintenant inzo yan ya ngutu. Mumbosi ke beba kilengi. Mutu ya Pampidi ke beba kilengi. Kana ba kunu ka Pongi ke na kupasi awa. Na bao kunu Pongi sala vana awa ve. Le ba ke wa ke mukongi ke na Suisse. Oh, abebe no. Façon ba bembe ke zonza. Abebe no. Bima binki. Beno me comprendre. Mais bet ke changer ya système ya compte kana. Beno me comprendre. Samu ba petit ya bet vana na ba nzil ve. Ba petit ya bet vana na kati ya bisalu. Tat ke sala. Mam ke sala. Mwan pe me kuma na mvula ya kusala. Len sala. L'école yan ke kwena. Muti me na tala. Bantu yina ke na kuna sala. Le ba ke na. Oh, internet ya mpamba. Nge na comprendre. Ya mpamba. Et pas n'importe quel internet, hein. Haute vitesse. Où yan len sala même ba dessin ya yandi, ba design, ba inki. Yan len sala ba conférence yandi awa na ba mpangi ya yandi. Yan me manis kusala awa, yan me kwe sala mwa 2 heures na gym. Yan me kwena inzo. Yan me lal pongi, mbasa yan ke na université, ou na collège, ou na lycée. Yan me manis kuna, yan me kwena kisalu. Yan me manis kuna, yan me kwena tanga. Yan me manis kutanga, yan me kwena gym, yan me kwena lala. Na week-end, yan ke libre, yan ke na lumea yan me sala na kati ya poche. Vigu na vina, vina gu. Maintenant bambosi, maintenant society. Ah, batata na bamama. Vision ya fédération ya Congo, ya ke vision ya mbote, ya nzai, ya ntungunu, ya nungunu, ya kiminu, ya bubote, ya kitoko. Oh, batata, bamama. Mais bet ke sala na compte kana. Beno me comprendre. Bet ke tengol menga. Bet si bet ke tengol menga. Ah, ben bika mu ntete dia café muna ya Starbucks. Beno za café ya Starbucks? Ya café ya Starbucks. Starbucks, tata mama. Tata mama. Mbosi, nge za café ya Starbucks? Ya ke van Starbucks de Mouyondzi, ou de Boko-Songho, Starbucks de Mfouati. Maintenant nge me katuk, nge me na tomabil ya gaillard ya kukuba. Na système ya phénomène du gros de l'Amérique du Nord, ba tomabil ya kukuba ya ngolo. Nge na kupupisaka na banzil ya tout droit ya gaillard. Banzil quatre na kukwenda, quatre na kuvutuka. Système ya ngolo ya fédération ya Congo, ya kokoko Kong ditadi, ya fédération système ya Munang wa bakala, système ya basaba kono. Maintenant problème beno kuni wapina. Vigu na vino ko façon Marcel ke na zonza. Merlin machange. Ah, mini Merlin me zonza ya Vigu, na Vigu, na peuple Kongo, na babani ya beto. Merlin, ni yina, nge na tala ba me kanga beto ba colère, ba tata, ba papa yina me rater la vie ya bawu, ba mami me rater la vie ya bawu, ba ndumbi me rater la vie ya bawu. Ba nika mna landa ba bi bobi ya ba Mbosi, ya mu dje kutunda, neti mutu kudiaka ba ngulu 10. Beno me comprendre. Mais beto ke tunga na compte kana, e san babani ya beto na ba mitekolo ya beto. Yin Pongi me kuma retraité na Canada. Oh, Pongi me tula mwa valise ya yini, na mwa ba Tommy ya yini na kati, na ba Alain Edmond ya yini na kati, na ba Jordan ya yini na kati. Yan me descendre na kati ya Muyonzi kuna. Muyonzi ya kutungama neti Toronto. Ah, ba tata, ba mama. Pongi me katuka Muyonzi me kwenda Komono ou na Ibiti. Ibiti ya kutungama neti New Jersey. Oh, ba tata, ba mama. Ngonyo, kitoko, kitoko pe kitoko. Mumbochi, yu, yu, yu. Tu ba dusa, milu tu ba tabula, mioko tu ba tabula, mutu tu ba tabula. Mumbochi kar mutu ko, ba bobi bulu. Tu ba duse, tu ba duse, tu ba duse no. Fédération, jeka mulandu. Fédération, jeka mulandu. Oh, allez, ba tata, ba mama. Je crois que le frère Birangi va aller live, donc on va suivre le frère Birangi. Il va être live sur YouTube parce que Facebook a bloqué que frère Birangi. Donc mu ke bikila le temps. Munu si l'heure me lunga na kwiza mbaka la petite. Voilà, même base munu na mwa café ya munu, Starbucks. Yin ke presque sala na ba petit avec la Fédération ya Kongo. Donc, si nge ke petit, nge ke kwenda na collège, mwa petit, mwa ndumba, nge ke kwenda na collège, nge ke dia ve na nsatu ya 500, ya mwa petit garçon. Fédération ke pesa nge kisalu. Nge ke même na mwa 30 000 ya nge chaque 2 semaines. Na mwa na collège. 60 000 dans le mois. Oh, mama, mama. Tala Vigu. Yin ba na ba salaire, mais ba yina ke zenga ba koko a siko, ke ve na ba salaire yina. Ba ke na ba salaire, maintenant là, ba 25 000, ba 40 000. Mais na fédération, nge ke tekisaka mwa café, nge ke na mwa 70 000 na mois, yin ba petit ya beto. Maintenant, imaginez petit ya collège, na mwa salaire ya 70 000. Mais petit ke boulinge ba djina kukuba. Petit ke boulinge ba binkuti ya ba ngutu. Beno me comprendre. Petit ke boulinge ba t-shirt. Ya match Matambi. Mutu yina Mbako ke na kubulaka Imana. Nge na comprendre, Mbako ke na kubulaka l'export ya Bwansa, trop sidolou. Beno me comprendre. Ba Mbosi, ba Mbosi. Beno lenda battre beto ve. Mais nambalie. Beno ke tala fas ba ke kwanga batu ba yintu. Beno me comprendre. Nambalie. Beno ke tala Pongi na kati ya ba bwala beno. Makulungulu. Beno zaba Musangembu, no? Musangembu. Beno zaba Musangembu. Pongi. Beno zaba ve Musangembu. Musangembu ke nani? Pongi ke nani? Pongi. Mutekulya. Beno ke tala Ngo. Mutu ke na bibanda ya Ngo. Na ya Nkosi. Na yintu Nkosi, na makulu Ngo. Beno me comprendre. Makulungulu. Kinkuti kele ve na nzutu. Mubati. Na misila tatu ya mbwaki. Mosi na diboko ya kento. Mosi na diboko ya bakala. Ya kaka na zulu ya yintu. Menga ya ba Mbosi ke na kutsamukaka na kati ya Oyo. Na ba nzila beto ke luta. Mokonke kilemba nzau. Mokonke kokoko kongi tadi, kokoko kongi tadi koko. Frère Birangi me kwenda live. Allez, beto kwenda YouTube. Bato na ngula mota. Abu, abu pia ye ye ye.